अरे, जो मुझे तीन साल पहले करना था ना, वो मैंने आज किया है। मतलब भैया, मैं समझा नहीं। अरे छोटे, अपने को तीन साल हो गए मटके का गर्म पानी पीते पीते। गर्मी देखी कितनी पड़ रही है। मैं कब से बोल रहा हूँ फ्रिज ले आओ, फ्रिज ले आओ, लेकिन नहीं, मेरी तो कोई सुनता ही नहीं है। आज मैंने मटके का काम तमाम ही कर दिया। अब तो लाएंगे फ्रिज। जा, बड़े भैया को बुला के ला। ठीक है भैया, अभी बड़े भैया को बुला के लाता हूँ। अरे भैया, भैया, भैया! अरे, अरे, क्या हो गया? इतना क्यों घबरा रियो है? अरे बोल नी। अरे, अरे भैया, वो बिचले भैया ने मटको फोड़ दियो। कई? इने मटको फोड़ दियो? इने मटको क्यों फोड़ दियो? ले चल तो। देखो वो। क्यों री औलाद, यो मटको क्यों फोड़ दियो? गांदू हेड़ दियो मैंने मटका को। तीन साल से कई रियो हूँ मैं, फ्रिज लिया, फ्रिज लिया, फ्रिज लिया, पर फ्रिज क्यों नी ला रियो तू? अरे औलाद, फ्रिज कई लिया? तूने फ्रिज का भाव भी सुन्या है, कितना को आ रियो है? हाँ, तो कई 1-2 लाख को आएगो फ्रिज? इना घर के बांधबे की कई जरूरत थी, 10-12 लाख इमें लगा दिया, पर तमसे फ्रिज नी आ री। अरे तो यो घर बनानो भी जरूरी थो, जब ही तम दोई की शादी का ठिकाना पड़ेगा। अरे तो हम दोई की शादी को ठिकानो पाड़नो भी जरूरी है कई? तम तो फ्रिज को ठिकानो पाड़ो, भले कई भी होय। अरे तो दादा हुन, पैसा भी तो होनो चाहिए, पैसा कहाँ से लाए? अभी तमने दो ट्राली सोसाइटी में गहूँ बेच्या, उका पैसा कहाँ गा? अरे तो गहूँ का पैसा बच्या कहाँ? इना घर के बनाने के लिए गाँव वाला से 3 लाख रुपया उठाया था, उन बाप हुन के दे तो दिया अपन ने पैसा। मैं तो कई भी नी जानू, बहुत भयंकर गर्मी पड़ री है, म्हारे तो आज ही फ्रिज चाय, भले कई से लाके दो। अरे नाना, थोड़ो सबर कर ले, अब अपन ने घर बना लियो, तम दोई की शादी को ठिकानो पड़ जाएगो। अरे अपना घर में अब दो दो फ्रिज आ जाएगी। अरे कई शादी शादी करो यार, तीन साल से हम दो का शादी का ठिकाना नी पड़ रिया। असी अगर हमारा जिंदगी भर शादी का ठिकाना नी पड़्या तो कई फ्रिज नी लाएंगा कई? अरे नाना, साल भर की बात और है, अब कई ना कई तमारा ठिकाना पड़ ही जाएगा यार। अरे यार भैया, तमसे कई दी नी, हमारो ठिकानो पड़े नी पड़े, उसे कोई मतलब नी म्हारे। म्हारे फ्रिज चाय, तम नी लाओ तो मैं लाऊं। तू कहाँ से लाएगो फ्रिज? थारे पास है पैसा इतना? तमे उसे कई करनो, मैं कई से पैसा लेके आऊं? मैं सस्तो से सस्तो फ्रिज लेके आऊं मैं, भले क्यों नी म्हारे किस्त से लानो पड़े, पानी तो ठंडो करनो है अपने। अरे हाओ दादा, थारा हाथ जोड़ू, थारे पास पैसा हो तो लिया जे, मैं तो जाऊं वहां लकड़ा कंडा जमाने। तीन साल से कई रियो फ्रिज ले आओ, फ्रिज ले आओ, नी, म्हारी तो कोई सुने ही नी। आज मटका को गांदू हेड़ दियो मैंने, फ्रिज को भी हेड़ दूंगा। ठीक है छोटू, जा रियो हूँ मैं मंडी। अरे वाह यार भैया, मजा कर दिया यार तमने तो आज, लेकिन मैं भी मंडी चलूँ नी तमारे साथ। तू कई करेगो मंडी चल के असी गर्मी में? अरे भैया, उन्होंने से फ्रिज पकड़ लम्बा नी मैं भी। अरे तो दादा, कई असे पकड़ के थोड़ी लानी है ओके, ओके तो कोई का गांव का ट्रैक्टर ट्राली में धर लम्बा मैं। वाह, आज तो मजा आ जाएगा, घर में नयो फ्रिज आएगो, ठंडो पानी पियांगा। छोटू चल, आज तो घर में नयो फ्रिज आएगो, ठंडो पानी पियांगा, चल, चल, चल। हाँ, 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 चल, चल। कितनी भयंकर गर्मी पड़ री है यार। अब इतनी गर्मी में वो मटको कई करे बेचारो, वो कई पसीना छूट भी लग जाए। यो मई को महीनो तो लगे मार ही डालेगो। आज मैंने मटका को गांदू काट ही दियो, फ्रिज और लियो। अच्छा। आ गयो मैं कालापीपल। यार, ये यहाँ दिख री फ्रिज कूलर की दुकान, ए पे से लूं? यशी इलेक्ट्रॉनिक्स। लगे में बेगुन ठंडा होई है, यो अपना काम को नी है। ये कौन है यार? अरे देखना रे, इसको क्या चाहिए? क्या चाहिए भैया आपको? क्यों भैया, ये फ्रिज होने नी? अरे भाई, क्या तेरे को कूलर दिख रही क्या ये? अरे क्या चाहिए इसको, इधर लाना। चलो, तेरे को सेठ बुला रहे, चलो उधर चल। हाँ भैया, क्या चाहिए? अरे सेठ जी, म्हारे फ्रिज चाय अच्छी सस्ती आली। हाँ तो भाई मिल जाएगी ना, चल मैं तेरे को दिखा देता हूँ। ये है भाई फ्रिज LG की, ये तुझे 15,000 में पड़ जाएगी। 15,000? सेठ जी, एसे सस्ती नी है कई? अच्छा, इससे सस्ती चाहिए? ले आ, तेरे को इससे सस्ती दिखा देता हूँ। ये है उससे सस्ती, ये तेरे को 12,000 में पड़ जाएगी। 12,000 में? सेठ जी, एसे सस्ती नी है कई? इससे भी सस्ती? तो तू ऐसा कर, ये ले ले, ये तेरे को 10,000 में पड़ जाएगी बस। या भी 10,000 की? अरे तो भाई तू ही बता दे, तेरे को कितने वाली फ्रिज चाहिए? सेठ जी, म्हारे है नी 500 रुपया तक की फ्रिज चाय, और हाँ, पाँच महीना की किस्त बांध लीजो, 100 रुपया पर महीना भरूंगा मैं। ई लो, इना महीना का 100 रुपया। अरे भाई, तू इतनी सस्ती फ्रिज का करेगा क्या? अरे सेठ जी, गर्मी कितनी पड़ री, म्हारे इनी गर्मी में बस पानी ही तो ठंडो करनो है। अच्छा, पानी ही ठंडा करना है तुझे बस? तो चल, तेरे को 500 वाली फ्रिज दे देता हूँ। 500 रुपए की एक ही फ्रिज है मेरे पास, और वो रखी है ऊपर, उसमें मेरी दुकान के सारे कर्मचारी पानी पीते हैं, बहुत ठंडा पानी रहता है उसमें। अरे वाह सेठ जी, मेरे घर वाले भी खुश हो जाएंगे 500 रुपए की फ्रिज देखकर तो। तीन साल से कह रियो घर आला हुन से, फ्रिज ले आओ, फ्रिज ले आओ, फ्रिज ले आओ, पर म्हारी तो कोई सुने ही नहीं। आज मैं भी 500 रुपए की ऐसी फ्रिज ले जाऊंगा, घर आला देख के खुश हो जाएगा। अच्छा। अरे सेठ जी, आ रियो हूँ मैं। देख भाई, ये है छोटी फ्रिज। छोटी फ्रिज? अरे हाँ भाई, छोटी फ्रिज। अरे सेठ जी, ये तो कुप्पा है। अरे भाई, यही तो तेरी 500 रुपए वाली फ्रिज है। इसको गीला करो, पानी भरो, हो गया ठंडा। अरे भाई, कहाँ जा रहा है? आया था 500 रुपए वाली फ्रिज लेने, मैंने भी उसको 500 रुपए में ऐसी फ्रिज दिखाई कि घर तक भी नहीं रुकेगा वो। कर्मचारियों के लिए पानी भर दूं यार।